ओ मांगू का भाई जी, तैयार वई जाओ। कई जणिया थी ढिलंगा थी, मने हापड़ी लुगड़ो ओढ्यो, थाका थी तैयार ही नी वई रे अबार तक। ए हाय हाय, कई रो मु, हापड़ा दे मो, हारे जई रो मु राखी पे के। हारा हारी के तो तैयार वेवा दे मो, तू तो थारे पीरे जई री, हद्दी हापली, मु तो हारे जई रो के। अरे राखी वीजा ने पसे तैयार हुआगा कई, कटे रेलगाड़ी निकली जा आपणे। हद्दी आओ, रेलगाड़ी पकड़नी है, फिर मोटर का मोड़ा जाएगा ना, हाथ तक पहुंचांगा पाए। अरे नी सोरा तो कसीतरा पेरा, बनियान सड्डी में उबो यो। देख्या तो कई केगा थारे, हाँ, पीर वाला, ये सोरा के सोरी के नवा कपड़ा ही नी आया राखी पे। अरे अणके कई कपड़ा होस करिया ती, तप्पी कदरो रियो है। नानो यो तो वैसे ताने देवा को। थी जमाई हो, थी पेरो के कपड़ा। अणके के पासे पड़ी जा। ले, मु तो तैयार है, सालो, रेलवे स्टेशन साला। कटे गाड़ी निकली जा तो फिर मारा वहां खड़ेगा तू। हाँ सालो, निदा था रूमा। पाणी तो पड़ी नी रियो, ने थारे पीर का लोग केगा के देखो तो जमाई हामू पगे राखी करवा आयो। ते होस करया करो पूरा गाम का, कोई कई नी के। सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी बड़ा दूर से आया। तो खींच मेरी फोटो, तो खींच मेरी फोटो, हो हो। का रे पीरिया, के जाई रो? यहाँ स्टेशन पे बैठो तू तो। ओहो, मिट्टू बा, क्या जाई रा, हैं? पूरो परिवार सुल्ला नोत के जाई रो कई? ए नाना, मारे पीरे जाई री मु राखी पे। बाबू आणि मंडी वाली गाड़ी आई री है। अबार 10 बजे वो टेम है, तो में जाऊंगा मु। तो काओ काकी, थी तो थाके पीरे जाई रा राखी करवा, पण ई बा ने नानो, अणाए की हंडे लई जई रा, कि था छोड़वा आया? का? मु मारे हारे नी जई सकू के राखी करवा? मारे हारा वो फोन आयो के जिया जी, अरे आखी उमर थी कदी राखी पे नी आया, इलके माके यहाँ आओ राखी पे, एक आधो त्योहार तो मनाओ माके हंडे। तो घणो मनवार कीधो उणाने तो मु जई रो हंडे। ने काय डावड़ा, तू भी अणीज गाड़ी में जाया कई? ए, ये गाड़ी तो वणी प्लेटफॉर्म पे आगा नी देखा। तो कतरी टेम और कतरी का नाना गाड़ी में? अरे काकी, मु तो कई नी जाई रो, मु तो घूमा आया था यहाँ। अरे क्या घूमो, सोमासा म सब आड़ी घसण वीरो, स्टेशन पे सब थकी बढ़िया हुक्को रे। ने यहाँ लंबो भी है तो यहीं घूमा घूमी करी ना, आराम से जिमाई टेम पे घर जाऊंगा मु तो। कहीं जाणो मु तो कहीं। का रे सोरा, यहाँ अणी नशनी के पंत्या पे बैठो बैठो मोबाइल चलाई रो। मारे गाम में पूरा काट तो पेश आ गया ये। काम की टेम पे यहाँ मंडी रबड़ तो पड़ रही है स्टेशन पे। भाई, आपकी गाड़ी में कदी भागा, गाड़ी कदी आगा। ए, चालो नी, दिन वाता करवा लग गया। ओ बा, थारे सोरो रोई रो, पेला वणे हमाल लो। मारो दिमाग खराब मत करो यहाँ। मारे घर को काम तो करतो रहूँ हूँ। बेन बेटिया जतरी भी है, वी तो सब आपणे पीरे जाई री ने, ई देखो तो। राखी करवा हामे पगे हारे जाई रहा है। फिर जाओ यार बा, दिमाग मत खराब करो। मांगू का भाई जी, अरे सालो थी, ये वाता करवा लाग्या। अरे ने 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आ गाड़ी। साली पड़ो। अरे एलान वई यो गाड़ी को। ए, मैं आड़ी जाणो पड़ेगा। ये नशनी आड़ी आओ। मांगू की बाई, ये थी ऊपर सड़ी ने उतरा आपी। अरे मैं क्या जाई रा नशनी आड़ी? गाड़ी के आवा टेम वई यो। ये उतरी जाओ नी इद्दो। ये पटरी कूदी ने चालना अभी तो। काए उतरा सड़ा में लागी करी जागा है, घणो ऊंडो है। ने हंडे सोरो ही तोकणो पड़ेगा, अंती थोड़ी उतरा आ गई। ए नशनी आड़ी सालता, कई टेम नी लागती। वाह, थारो मन ये को तो यही साला। उतर। अरे, ये थी साला अभी इद्दा। हाँ, तो गोड़ा हवाई रहा ने, गोड़ा दुखी रहा ने। कोई मो तो पंत्या अतरा, पंत्या सड़ा ने उतरा कोनी। यात्री कृपया ध्यान दें। थोड़ा पेम लिया। रतलाम से नागदा होते हुए कोटा के रास्ते जाने वाली नागदा कोटा पैसेंजर प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर कुछ ही समय पश्चात आने वाली है। अरे, जल्दी साल, लाइन वई है गाड़ी का। ओ बाप, ओ, अगले बरे, मारो ठोकर लागी पड़ी। अरे, माशा पड़ी है, पड़ी है। ए नाना, ए मोबाइल चलावा वाला। ए ना माशा उठा, उठा। काय मांगू की बाई लागी तो कोनी? अरे, मु कीरो तो नी पंत्या आड़ी साला। काओ काकी, ओ बा, थाए अतरी उगत नी उड़े खापरा पणा में। स्टेशन पार करवा के बले ई वणी रखी है नशनी सीढ़ी। ये ती जाणो सावे के? कहो अबे खापरा पणा में सागती दौड़े रो ने भगई रो कई। पड़ी करी जावे, गाड़ी ऊपर चढ़ी जावे। लोगा के दांत काढ़ो हो जाए। हाँ, सही कीरा शा थी। पटरी पार करवा पे जुर्मानो है। ये जो वणे रखी नी सीढ़िया, ये पुल और सीढ़िया वणे रखी, कई के बले? ये सब आपणे बले तो वणे रखी, सुरक्षा के बले वणे रखी है। थाए तो ऊपर सड़ा में ताव आवेगा, हैं? अरे पड़ी है ना, हड्डी हड्डी टूटी जाती ना, गाड़ी आड़ी आई जाती तो फिर कई वेतो थाको? नाम राखी साहब रह जाती थाके। ओ, काकी की लागी गई। कवा की पड़ी है थी? था हाको तो करनो तो, मु यही तो बैठो तो। ए नाना, मोबाइल चलावा में अतरो को ध्यान राखे का रे। ये माँ पड़े ने उद्या हाको कीदो मन थारे ऊपर। ये उठ, ने माँ तोक। हुणियो कौन धंधो करे? अरे मु मोबाइल का गाना हुण रियो तो, तो गाना हुणा में घणो मस्त हुयो तो मालूम नी पड़ी मो। का नाना थारे क्या जाणो, तू यहाँ बैठो कदको, ने मोबाइल में तो मस्त वीरो जो। मारे तो कहीं जाणो, मु तो घूमवा आए तो यहाँ बैठो तो स्टेशन पे। पर हाँ नाना, एक बात और हुण ले, स्टेशन पे वन्ना प्लेटफॉर्म टिकट लिया घूमा पर भी जुर्मानो है। हाँ, स्टेशन कई घूमा फिरा ई जागा कोनी कटे। यहाँ कणे भी बेवाड़ा आओ, कणे भी लेवा आओ, प्लेटफॉर्म टिकट लेनी जरूरी है। हाँ, और बा, आज वयो तो वयो, कदी भी थी पटरी पार मत करजो, यो पुल वणी रखियो, उनको उपयोग करो। ओ मारा बा, मु तो पड़ी गई, ने ती सब ध्यान राखजो। अरे, पटरी पार करवा में उपयोग करो, पंत्या को उपयोग करो, डायरेक्ट पटरिया मत कूदो।